Taypi. Aymara arusa yatiqañäni. Bienvenida, bienvenido a su curso de aymara. Así que, pues, tenemos que aprender. Yatiqañäni jilat kullakanaka, aymara laqrata parlasiña. Ist'apxam, jumanakaxa waliyat ist'apxät, isch'ukt'apxäta, jinch ist'arapxätawampi jilatanaka. Mira, jalluña, llover, ¿no ve? Jalluña. Muy bien, vamos. Llover, jalluña. Awasiru purxatixa, jalluña, llover. Así que vamos aprendiendo, hermanas, hermanas. Así que tiene que aprender. Ahora también, arumtaña. Kunjamas ukaxa, arumtaña, saludar. Arumtaña, saludar. Así que vamos aprendiendo, hermanos, hermanas. Es muy importante no olvidarnos. Cuidado que se olviden. Ir también, pues, mirar. Yatiqaskakiñäni jiwasana aymara parlasiña. Janicha, uñch'ukiña. Kunjamas ukaxa, akar uñkatapxam, uñch'ukiña, mirar. Uñch'ukiña, mirar. Uñch'ukiña, mirar. Ahora sí, jumanakampi yatiqaskakiñäni jilat kullakanaka. Jichhasti, awisaspachaxa, p'akhaña, pachjaña, partir. Janicha, janch ukhamaki, ukhamakitixa, jilat kullakanaka, janchi akasti niwa pachjaña, p'akhaña. Jan ukaxa, romper, quebrar. Sarakiw janicha, ukham yatiqaskakiñäni, jiwasatakix askiwa. Jisk'alanaka, ist'apxam suma, jinch ist'arapxam. Sañäni, akasti, jaylliña. Janicha, jaylliña. Ay, mira, cantar. Cantar, jaylliña. Vamos aprendiendo, así tenemos que aprender. Jisk'alanakaru yatichaskakiñäni jilat kullakanaka, aymara laqrat laruña. Sasin, laruña, reír, reír. Janicha, ukham yatiqañäni. Kunjamsata jisk'alanaka, reír. Ja, ja, ja. Laruña. Akan uñjañäni, laruña. Juk'ampi, juk'ampi yatiqaskakiñäni. Jan ukax jichhax thuqt'añäni saptaxa, bailar saptaxa. Ay, thuquñäni sasin. Sum akar uñkatapxam. Thuquñäni sasin, ¿no ve? Thuquña. Ukhamaxaspay jichhax janicha. Thuquña. Amuyapxam jilat kullakanaka. Bailar, bailar. Thuquña. Juk'ampi sarantaskakiñäni aka aymarata yatiqañasataki. Munaña, ay, querer, janicha, munaña, querer. Ukhama yatiqaskakiñäni, jumanakaxa, achila awichanakampi, taykampi, yuqampi yatiqañäni. Munaña, querer. Ahora, juk'ampisti saskakiñäni, akhama, t'aqlliña, janicha t'aqllirawi sañänixa, akhama t'aqlliña sapxtaxa, aplaudir, aplaudir. Ukhama saraskakiñäni, t'aqlliraña sañäni, jani ukhama walja, akhama walja, t'aqlliraña, walja kuti, t'aqlliraña, t'aqlliraña, walja kuti, t'aqlliraña, aplaudir. Vamos aprendiendo, así tenemos que aprender. A ver, phusantaña sas saraktan janicha, phusantaña, janicha, akaxa sañänixa, soplar sañäni, ¿no ve? Soplen, sino, sastanxa, ukaxa, phusantaña, ¿no ve? Ukhamawa, jiwasataki akaxa wali askiwa, ukhama yatiqaraksnan, jisk'alanakampi, jan ukaxa, jan ukax achila awichanakampisa. Ukatsti, samichaña. Kunjams jumanakax lup'iptax ukanaka, ¿no ve? Colorear saraktanxay janicha, akantixa colorear, pintar sañänisa, samichaña. Akara sum uñkatapxam, samichaña, colorear, ¿no ve? Colores ucht'añänixa, a veces akan kunjams samicht'snaxa sasina, pollera kunjamas samicht'axa, jay ukham, samichaña. Colorear, ¿no ve? Así que muchas gracias por acompañarnos, hermanos, hermanas. Vamos aprendiendo aymara. Taypi. Aymara arusa yatiqañäni.